Mbuhanggu, dangu riki mata bai etinda ba tapatua mangarangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde tadiha na pulu na Miri, malonda tamaya. Dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Ama ba wamanggau la tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Malangu pandou malangunggau la rehi na yana. Kanadu padaingu mamunya Miri bau ndutu ndaki pera mau kama dangu na Ngahu Matuamu. Nahu Miri mbuhang manyaka la patingu rongu na pulu pia kali panaungumu. Mata rua kau kapipi karaha manu kama dangu na Ngahu Matuamu. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu makarai kau, dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, na pulungu na padihanda la rehi na yana welingu la mbuku Wasiat. Na pingina na muhu na mapangganggalu welingu la hambeli dangu na mapawelingu dalungu. Angu mbuhanggu, na pamanginjirunda, ya duyaka la mata 74b na mawana: Ka peku nda mangadatunda ba talumunya. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu. Nyuta maluri banjarunda yana, takali mangadatu ba talumungu, dangu ba talarangu la papahadangu karinja. Na pangganggalu la dalu rehi lumungu, ya kandia la pataru mahaliataku, ya ka peku manggawanguna. Ba dangu rupana pangganggalu, ya duyaka hina pahadangu tanda la panda paiaya na hadana la hangga karinja. Ba na bunggahu muhiku dangu na hadirungu hina pakuaru la rehi lumu. Lupa ningu mbu tau na matama la karinja ba na kanyau. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Dangu mbu hinggiluna welingu la hambeli. Ningu mai mapangganggalu weli dalungu mbu. Na hadana na mapangganggalu tunguya, ya duya nyuta hi nda tangala papihamunya na lumungu. Ya pakai kandanga tuku wanya watu kadi. Dangu na kabunguru na mandapu kahan. Na mapangganggalu nuna, na mapaweli dalunguya la wikinda nyuta. Ya duya hi lundu na takanya na kanyauru hi lupa tamangadatu wanya. Na pakalindamanda, iya na paweli la panjala wangu, ya kandia njala ba nda pakataku wanya mahamu. Nyuta, takali tua manya padeninguna. Dangu hi tapanggabi halanya mbu ndabana. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu. Ya pakai kandia ningu kadi tau mapinya, na Ngahu Matua na maninya la wikinda na pimanya. Na Ngahu Matua, nda na katakuaya na huri hadanda nyuta, hina pulinda la panjala dangu na panjala wangu. Ya kana tamba mandai ba tamata mana anya na panjala wangu, kana iya ngangu la wikinda nyuta, napa na tamba dangu na pakanyauru wangu. Na pangalanda na manda ningu hupu njapuna. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Welingu ba tapada manunya. Ka nggikina hi nda tariangga la papalanyapunya la pangandi halaya hanggangu lai nyuna na pingina na paaingu. Amin. Mala tamaya. Miri, la tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu, malangu pandou malangunggau. Hala manyaka la patingu rongu na pulu pia kali panaungu. Mata rua Miri, kau putu uru londa lima rukama la dalu ba mahanggai na lurima, na patandanguma haatu-haatu. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu makarai kau. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Pupu tuna na padihanda la rehi na yana, ambu maruambadu la pa like, subscribe, dangu matawa ba tapangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda mbu ndabada, tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba tamariangga pandulangu la dalu ba taboa baruya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangolungu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.